Bonjou tout moun ki anlè chèn YouTube la, moun ki vin pran, kon yo ka di, fòs adan pawòl la, nou kontan sav kè zò la évè nou. Jòdi sé jédi, nou kay pran on nòt dékatman a lèson la, toujou adan menm sijè pou lèson 3 la ki sé kaj la. Jòdi jou sé éprèv a difé la, mézanmi. Mé avan tou, nou kay priyé Papa Bondyé. Étènèl Bondyé, vou ki sé tout, nou ki sé pitit a'w, nou ka vin pran fòs adan pawòl maké a'w. Étènèl, biten la pa bon alantou an nou. Nou ka konprann sa, nou ka vwè sa, nou ka viv sa. Mé nou tini on asirans, kon yo ka di, kè tou sa ké fini. É osi, fò nou sav kè nou pé pasé pa kout rèd. É jòdi la, nou kay vwè kout rèd a difé la. Donk, a pa on ti mòso, nou ja konprann sa dépi komansman a étid la. Antouka, nou ka mandé'w fòs pou kontinyé a toujou maché évè'w, kèlkanswa la nou pé rivé a ni a pasé, sé pou on ti moman kè nou ka pasé pou nou viv on vi ki pa ka arèsté. Ankò on fwa, mèsi anpil, é an priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Nou pa ka chanjé ayen, nou kay ouvè paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou ki ka di nou: mi sé sa ki ka fè kè nou adan on lakontantman, byenkè aprézan, paskè sa nésésè kè zòt touvé zòt adan on lapenn pou on titak tan, adan plizyè kout rèd. Sa tiré dè 1 Pyè 1, vèsé 6. Sété on jennonm kè an ké nonmé Alèks. I pasé on jénès boulvèsé menm, menm, menm. Sété dwòg, sété vyolans, é menm titak lajòl. Mé gras a bonté a on moun ki ka fè pati dè légliz lokal la, kè Alèks té volé, Alèks tann palé dè Bondyé é ba Jézi kè a'y. I té toujou tini pwoblèm é kout rèd, é sa kè i fè avan, ou konprann, sa pa disparèt. Mé Alèks té on nouvo moun an Jézi. I té enmé Bondyé é i té ka chèché a èksprimé lanmou-lasa. Kijan? Ka obéyi a sa Bondyé mandé. 1 Jan 5, vèsé 1 é 2. Sila ki ka kwè kè Jézi sé Kris la, enben, moun-lasa fèt an Bondyé. É tala ki enmé sila ki anjandré'y la, enmé osi sila ki fèt an li. Nou konnèt kè nou enmé timoun a Bondyé lè ou vwè kè nou enmé Bondyé é kè nou ka obéyi a lòd a'y. A on moman maké, Alèks té dikté pa on lidé. I fo kè i divini on pastè. Tout biten té ka sanm sa ki ka alé adan dirèksyon-lasa. Asiré pa pétèt, a on apèl a Bondyé, i té an wout pou réponn. O komansman, étid a'y té ka pasé byen menm. Mé apré sa, tout biten-la vin an travè. I pèd sa ki té ka pèmèt li dè gannyé vi a'y. On bon zanmi a'y monté kont li, i akizé'y atò é i détwi répitasyon a'y. Mé a pa tou sa, apré sa, i tonbé malad, yonn apré lòt. Pon moun pa té sav ka sa vé di, mé sa chanboulé sé étid-la kè i té ka fè la, kè i anvizajé dè lésé tou sa tonbé. Anplis dè sa, dwòg-la té ka tanté'y fò toubòlman, paskè adan sèktè-la, biten-la té ka touné rèd, rèd, rèd. É i tonbé adan'y menm on fwa. Alèks pa té ka konprann pouki tou sa té ka rivé'y, é nou ka konprann sa. Alòskè i té sèten kè Bondyé té mennen-y adan lékòl-lasa dépi komansman-la. Èskè i té twonpé-y? Tousa kè i viv èvè Bondyé, èskè sa pa té jis on grav érè kè i fè? I mété-y menm ka douté dè sa ki fondman a fwa a li. Tini dé sitiyasyon ki ka mennen nou lwen, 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 lwen menm, mé on lwen ki sé lwen a Bondyé. Alòs, imajiné kè Alex, an plen mitan a kriz-lasa, ka vin owa a vou pou mandé-w on konsèy. Ka ou ké di-y? Sa kè ou ja viv kon èkspéryans, kijan sa ké pé édé on moun kon li? Ki vèsé a Bib-la ki ké vin an lidé a-w é kè ou ké li ba-y? Èskè sé vèsé-la k'an kay ba-y la, èskè yo ké pé sèvi pou on sitiyasyon kon sila? An ka ba zòt li, sé Pwovèb 3, Jérémi 29, vèsé 13 la, Women 8, vèsé 28 la, 2 Korentyen 12, vèsé 9 la, é Ébré 13, vèsé 5. Ban mwen li ba zòt Jérémi 29, vèsé 13 la. I ka di nou kè: Zòt ké chèché mwen, é zòt ké twouvé mwen, si zòt ka chèché mwen dè tout kè a zòt. Èskè sé vèsé-lasa kè zòt ké li pou-y? Menm sé pétèt Women 8, vèsé 28 kè ou ké li ba-y. Vèsyon Pawòl Lavi la ka di nou: Nou sav on biten ankò, Bondyé ka fè tout biten pou byen a séla ki tini lanmou pou li, séla kè i woutyenn adan plan a-y. Prèskè tout séla ki suiv Sényè-la pasé pa dé kriz. Dé kriz ki fè kè yo twouvé yo tanté dè douté kè Bondyé ka dirijé tout biten. Sa ki pli enpòtan, lè ou vwè kè ou adan sitiyasyon konsa, sé dè konté si sé pwomès a li. Sé dè sonjé kè Bondyé toujou dirijé-w avan sa. Sé dè priyé pou tini fwa-la é kapasité-la dè tchenbé rèd. Sényè-la pa ka janmen abandoné nou. Kèsyon-la kè nou dwètèt pozé nou, sé sila: kijan pou nou pa tonbé adan tantasyon-la dè abandoné li? Sé kèsyon-lasa pou nou pozé nou. Nou ka bout pou jòdi-la. É nou kay priyé. Papa Bondyé, mèsi, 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 paskè ou fè nou konprann onlo biten jòdi-la. Fo pa kè nou janmen douté dè sa kè ou kapab dè fè, é dè sa ka vrèman vou ou ka fè, é pa twonpé nou dè sib kon yo ka di. Sa lènmi-la ka fè, a pa sa kè vou ou ka fè. É sa vou ou ka fè, a pa sa kè lènmi-la ka fè nonplis. A pa paskè nou aksèpté-w, a pa paskè nou chwazi dè viv jan kè ou ka mandé nou dè viv, kè nou péké pasé pa difé. Difé-la, sé pétèt on étap pou mèt nou an kondisyon pou nou sav vrèman èskè nou enmé-w, èskè nou paré a sipòté tousa. Lò-la ka pasé pa on difé pou on rézilta, enben, nou osi, nou ka pasé pa difé-la pou on rézilta osi, on épirasyon, an gran mo fwansé. Wi, Bondyé, mèsi. Mèsi é kontinyé a aprann nou, kontinyé a montré nou kè chimen-la, i étwèt, i séré, é sé la pou nou pasé. A pa adan chimen-la ki laj la, é wi ki bèl, chimen a krétyen-la a pa sa. Mèsi anpil. É si sé volonté a-w, kè nou rètwouvé nou dèmen pou kontinyé é fin épi étid-la, nou ké vandrèdi, é sé ké pou ay tibren pli lwen. Sé sa menm.